জয় শ্রীকৃষ্ণ। গিরিগিথানি, মি বিশু সিংহ, সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যুব সমাজর পক্ষত্ত আজি এ ভিডিও এহানর মাধ্যমে সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে পৌ আহান সম্বন্ধে হারপানি মনিয়া। আজিকার দিনে গিরিগিথানি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহানর মাঝে ইয়ামপারা জটিলতা আয়া পড়েসেগা। সমাজর ভিতরে উপযুক্ত অনার পরেও সমাজ এহান বহুত কিছু ওয়েলফেয়ারেত্ত বঞ্চিত অতিয়ারগা। উদাহরণস্বরূপ, গিরিগিথানি বিজেপি গভর্নমেন্টর মাধ্যমে সমগ্র ভারতবর্ষর ভিতরে ন্যাশনাল এডুকেশন পলিসিহান স্টার্ট করানি অইল, যেহান আমার আসামর ভিতরে ওহানর প্রসেস চলেছে। গিরিগিথানি যতটুক আমি ইনপুট লইলাম, ওতার মতে এ আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহান ন্যাশনাল এডুকেশন পলিসি এহানাত্ত বঞ্চিত অনার পথে। তাছাড়া গিরিগিথানি আজি কয়েক বছর ধরিয়া এ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যুব সমাজ যেতা আমার এ সমাজ এহানর ভবিষ্যৎ বুলিয়ার, এতা আমার সিওবিসি এহানাত্ত বঞ্চিত ইয়া আছি। আজি পেইতাঙাই, কালি পেইতাঙাই বুলিয়া নিকা আশ্বাসন দিতারা আমার পলিটিশিয়ানে, কিন্তু কার্যকরী কিত্তাও ফুল অ্যান্ড ফাইনাল কোনো আমি ডকুমেন্টারি স্টেটমেন্ট না পিয়া। তাছাড়া গিরিগিথানি আমি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর ভিতরে উপযুক্ত মানু থানার সত্ত্বেও আমার ভিতরর কমিকতহানর কারণে আমি যে দাবি দাবা করিয়ার, যে দাবি দাবার হকদার, ওতাত্ত বঞ্চিত থায়ার এবং আমার কোয়ালিটি উতারে অন্য মানে ইউটিলাইজ করিয়া অন্য সমাজর মানুয়ে, অন্য জাতিগোষ্ঠীর মানুয়ে নিজর ওয়েলফেয়ার, নিজর উন্নতির পথ বেদে আমারে ইউটিলাইজ করিয়া তানু অগ্রসর অইতে আসি, কিন্তু আমি আজি পেয়াও ওপেইত আটকে থাইলাম। তারও গিরিগিথানি সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যুব সমাজে মিলিয়া আজি 10th মার্চ 2024-এ প্রতাপগড় লয়ার বুকে বইয়া এহান সিদ্ধান্ত নেনা অয় যে এ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর জটিল পরিস্থিতি এহানাত্ত নুকুলানিকা বুলিয়া আমি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যত থাকে, যত ধরনের সংগঠন আছে, হাবিরে লো টেবিল আহানাত বইয়া আমি আমার এ দুর্যোগ পরিস্থিতি এহানাত্ত নুকুলানির উপায় আহান বিসারানি লাগতই বুলিয়া সিদ্ধান্ত নেনা অয়। তারও গিরিগিথানি আজি আমি এ ভিডিও এহানর মাধ্যমে হাবি থাকর গিরিগিথানি তথা বিশেষ করি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যুব সমাজরে এহান হেইচা করানি অর যে হাবির সহযোগিতা লাগের আমারতা, হাবির সহযোগিতা করি যে তিথিহানর মাঝে আমি বইয়া এ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর হাবি সংগঠনর লো এ দুর্যোগ পরিস্থিতি এহানাত্ত নুকুলতাঙাই বুলিয়ার ও তিথি ওহানর মাঝে ও সভা ওহানরে চাংখল করানি এবং উজ্জ্বল করে দেনাকা বুলিয়া আমি হেইচা করুরি। আজিকার দেখি ভিডিওহানর মাধ্যমে আগেদে আমি যুব সমাজ হাবিয়ে বারো আরাকৌ হবা করে আলোচনা করিয়া ও টেবিল আহানর মাঝে আহিতাঙাই, তিথি ওহান জানানি অইতই। এতা মাতে আমি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর হাবি থাকর গিরিগিথানিরে এ পৌ এহান জানাইয়া আজি মি এ ভিডিওহান এপেইতেই লেইকরাত গেলুগা। কোনো ধরনের ভুল ত্রুটি অয়া থাকলে মোরে ক্ষমা করবা। জয় শ্রীকৃষ্ণ।